Ӏуйре дика хийла шун, массане хӀама дий, могаш дий? Со сай котамашца цхьана юха хьакхаьчай. Са котамаш ераш я, аз ераш чуяьхкай. Раьза чӀоагӀа яц ераш. ХӀаьта кара хӀама дац цигара. Аз дӀара котам цӀи лаьца чуеллай, аз хӀанз шозлагӀа араяьннай. Кхы боабашкаш къоастаяьй аз агӀарцара. Боабашкаш летта агӀарах. Хьан де тӀехьа йода котам бӀаргабайнай са цаӀ. ХӀаьта лелаш мера агӀарцани. Кхы Ӏочуоттадаь хӀама укх чу Ӏочутасай аз. Е ши боргӀал хӀара Ӏуйран вӀашкалаташ я. ЦӀийра укх Ӏуйчун тӀа ца кхеташ, цхьа Ӏуйре дӀайодац. Котдаьла гӀерташ я, хӀанз калуг гери хьох сона яхаш. ХӀаьта котдаьла вӀаштӀехьадалац. Ӏаьсилгаш, шинаргаш арахийцад аз хьал. ЗӀамига я укхаза моттиг, хӀаьта аз хьаарахийцад, малх арабаьнна да, кӀезига царна малх безам баьб тӀаккха. Когаш дӀалоацаргдоацаш, кӀезига хьалай удда долаш. ТӀаккха ераш царех кхайра, царех кхайра яле, вада дайта ха яле аз, хӀамаш дӀайийнача Ӏочуяха, картагӀолла дӀаяьле Ӏочуйолх. ХӀанз аз тӀамаш дӀадаьха, Даьла къахетамца ягӀаш я кхераш. ЦаӀ-м араяьннай, хӀаьта гой шоана, мишта херденца царна дӀадаьхад аз. Иштта даха деза цар тӀамаш. ХьатӀадоал шоана, цӀи дӀадаьхад аьнна, ца хьожаш ма Ӏе. ЧӀоагӀа сиха хьатӀадоал цар тӀамаш. ТӀаккха лоалахошта наха коа укхаш хилча езац, сона ма езац, хьачуяьхка коа са коара хӀама цар йиача, цар хӀама юхийча, сона хургда-кх из новкъа. ТӀаккха наха фу дийца из? Тха нанна дайна Дала даькъала йойла из. Хьалазачарла цӀолара наьха цӀи дохче, наха лорабе беза-кх. Наьха сардамаш дика дац. Иштта латташ я ераш. ХӀанз пока ер главарь волаш да-кх тхо. Аллатаче цӀийра коттиг я. ЦӀечун весе ер гӀийла я. Дагара бале бац цхьанне кхы кхо бе бутт ха. Иштта шоашта могар де дахад-кх са Ӏаьси. Хьалаедад, шоашта могар де, гой шоана. ТӀаккха Дед Мороз царех цецваьнна, царех кхеравенна, дунен мел тӀа ведда вахав. Дед Мороз, заш сона жаловаться ду. Гой шоана, хьадувца деррига. ЧӀоагӀа тамашийна хетар Ӏаьсилгашта. Ер йитац вӀалла а, тӀехьара дӀадовлац уж гӀун. Ер дӀа мел вахача гӀун тӀехьа дахкаш. ТӀаккха царех лачкъа-лачкъа укхаза Ӏочувода ер. ХӀанз укхаза Ӏочуяха Ӏомадаь вожаш. Дед Морозе са лаьцад. Дед Мороза са лаьцад, са хьал. Укхунна зангучаз агӀар фуаш диад, агӀар бӀу бух баьб. ХӀанз ераш из даьшта ца е маӀа ер сона раьза яц, Дед Мороз. Хьалда овча хант, гой шоана, Ӏаьси. Ераш укхаза лачкъара. ХӀанз цу хетарга укхаза лачкъача а йитац ер. Иштта хий хьаийцад аз, тха мел хий хургдолаш. Тахан Ӏуйран масса йолча хӀаман хий техад дика. Иштта тха яхаргаш да, иштта гонаш даьд кортолашта. Юхе хьажкӀаш дӀайийна аз зӀамига. Хьажал, мишта хоза хьадоастадаьд цу дезаш. Иштта лелаш я-кх со укхаза дани. ХӀанз кӀоригаш я са, кучинский Ӏашоп дӀахьокхаш хиннар. Уж а тӀамаш дӀадаьха, дус тӀаккха. Укхаза Ӏочухийца езаш, сигача царна къе я чӀоагӀа. Етт тӀалелаб, етт багӀаб тха тахан. Атта чӀоагӀа дӀабахача. Танкилг чувела, мехкарий чубехкаб. Ай, иштта латташ вайса танкилг, танкилг. Иси мамай танкилг вайса. Танк лакхвеннав. Танк из, машаллахӀ, дегӀ денад. Денал долаш ва, дӀавихьа валац ер. Дог долаш ва, молодец ва. СогӀдаршка хьадувцалургдолаш вац, йоккха бычок келе. Иштта сакъердаш да тхо укхаза. Ан дерригаш са кӀоригаш. Акхар да са, тӀамаш дӀадаьха, дуст хьакха, дехьа дӀачутоссаш я ераш. ЙӀайха я тахан. Бакъдар аьлча, корта лазабаьнна, давлени ена, дӀачухайра со, тӀаккха давлени молха менна, керта молха менна. Сийна цӀи яхаш санна юха араяьннай со, йӀайха йолча хана меза доагӀа. Цу меза хилча, котами, фашкилги, чапилги яха цхьа хӀамаш я. О, вай, уж чӀоагӀа во хӀамаш я, уж дӀаяллалца, уж цхьаккха хӀама. Уж хьахул хьона. Меза болаш хилча котама, дальше яха мел да цар цунах уже хьахул. Хийла котам жейни тха яхаш сона хов, хьажача хьо мезах хьалъиза хул. Котам же меза дохке, хьежа веза, дийнахьа-м йоалае, фашкилг йоалае, чапилг йоалае, хьежа веза царна. ХӀанз дуст хьокх аз царна. ХӀанз аз хьакхача, аз йитац, бутт баьлча, ши-кхо керда яьлча, хьалоаца цхьаъ, хьалаьца хьажа ма дезача. Цу цхьаннена дохке, массанена дохк шо. Цар котам кӀал ма йойтте, вес набрать дайтац цар. Вайна мел дола лазараш котдоал, ле а ле, ю а ю. Но чапилги, фашкилги хьалатае, это уже цхьан шера е, шин шера е, уж дӀайоахаргьяц оаш. ТӀаккха цул гӀоле нагӀа яц, иштта тӀехьа гӀо дани тӀамаш дӀадаьха хоза. Хьай дуст хьакха. Из тумаца никагаш бехке дезац. ТӀенкӀал температура эггара лохе хи цар, цига гуллуш мези. Фашкилгера меза бар, цӀоган кӀал копчик, фе, дыме бий. Цунна шин тӀама кӀал оаш дӀахьокхе, секунд яьлча йисте ма вале из, дехка хӀама дезац, Дала акхалла. Кхы цхьа хӀама дезац. ХӀанз укх чу дика во хьакха. ХӀанз цӀена я, акхар тӀамаш дӀадаьха. Уж дӀа зӀамига гергаш хьачухе, цига Дала аьнна дале. Уж дӀай-хьай яхай са, нана ца хилча дӀай-хьай йоах, хьалла ара хул. Мичахьа хул, со ю уда, иштта лелаш йола хӀама. Тахан Дала аьнна дале, ераш Ӏочутувсаге, акхар кога метта. Уж зӀамига гергаш хьачувале, ахуш шеге чедукха тасса деза, кӀал Ӏа когаш шоллу цар. Шоллаелча кӀудига ле. Эггара во гӀадат кӀудига шийла хилар. ХӀанз иштта ераш хьаллувцаш а. Ераш йохка аьнна чӀоагӀа аьннадар сога, тӀаккха сай ераш цу цхьан юкъа йохка безам болаш, тӀаккха Даьла хьай. Ӏа дагардича ахаре хьалур 600 тума ахча дац, тӀаккха фу де йоах со ераш йохка хӀанз. Сел чӀоагӀа хала аьнна. Йохкац аьнна. Иштта сайна тара хазараш. Аз акхарна фу ду? Аз лаьтта дашаг. Котами уди, вот цунах. Ньюкасла яхаш цхьа вакцина я, из вакцина тох аз. БӀаьсти тох аз из, гурахьа тох аз из. Обязательно тох аз из. Кхокхарчий хьазилгижи хьаштахь аз у. Сона яха котамаш галеш да ца дӀакхувсаш. БӀаргайайний из хана. ТӀаккха цул гӀоле нагӀа яц. Хьай ханна, хьай тӀам дӀабаьккха, хьай де дезар де, хьай дуст хьакха, хьай де дезаш дола гӀулакх Ӏа котама хьадой. Из маха дӀатоха хала дац, цхьа грамм накха дӀатоха ма деза, хьакӀалтӀаръяьккха котам. Иштта цӀена я аз ераш араяьха. Иштта чакалдаллад аз, кӀира Ӏелай аз, йиха кӀира. Цу укх чу мел долаш дола хӀама дудда. А бийсан шийла хуле аьнна, чакалдаллад аз. Ӏаховшаш хуле, цига хьалхашка. Хьалхашка хьалхашка, но Ӏаховшаш гича чу шортта. ТӀаккха шийла царна ца хилча, со сабат яц, бакъдар аьлча. Из кӀира цар яй аьнна кхера дезац. Цар шоашта дезар ю. Гошан да сетка тӀехьа лелараш. Жикхаш. Ӏадика хийла шун массане а.